آمما اسماعیل حیطینی ساتسین منه. آها. بلی. او بوببودور، یازدا گلر. بوببو! قیز دا بوببودور، یازدا. قیز دا یازدا گلر. هه. مصلحت، مصلحت ساغ اولسون. نییه ائله ائلیرسن؟ هه. بویور، بیزیم هفته‌لیگیمیز نه اولدو؟ آمما اسماعیل، هه. نمنه؟ هفته‌لیگیمیز نه اولدو؟ ائشیتمه‌دیم. بوببو! اؤزو ده یازدا گلر. گل گئدک، بونلاردان بیزه هفته‌لیک. چوخ ساغ اول، چوخ ساغ اول. گئت، گئت، گئت. نوروز. بلی. الین یئتیشرسن ده بوببو ائلیه‌سن. نییه یئتیشمز؟ آ، نوروز، حسابا سوخانماسان. بورا یوخ کی، آلتا باخ. نه جور؟ بوغازی وور یومورتایا سن، ها. هامی بوببولتویا دوشوب محله‌ده. الله. پی. ایش حل اولموش دا، گلدیلر، کورکودادیلار. ایشیمیزه ده. گؤرورم، بئله اولماز. بو گئجه ننم گینه گرک دده‌مین یوخوسونا گئدم. بو سفر بیللم نه جور گئدم، دوز. پروردگارا، قول-قیچیمین سانجیسی اؤلدوردو، الله. الله، قول-قیچیمین سانجیسی، الله. الله، بو آرتروزدور، روماتیزمدیر، الله، بو نمنه‌دیر، الله. الله، نئجه نشتاب دوروب آزمایشه گئدنمیرم. الله، قول-قیچیم، الله. رحمتلیگین یئری گؤرونه بوش گؤزلدیر، الله. ایندی رحمتلیک بوردا اولسایدی، منه دئیه‌جکدی اوغو. پروردگارا، قول-قیچیمین سانجیسی، الله. الله، قول-قیچیمین سانجیسی، الله. الله، بو روماتیزمدیر، نمنه‌دیر، الله. الله، آرتروزدور، نمنه‌دیر. اسماعیل. اسی‌جو. اسی. سلام. لالاش، لالاش. لالاش، قالخ گؤروم یا، سن ده ائله خسته‌لیگی گتیریرسن فقط منه. دوش گؤروم نه اولوب؟ سن ده هئچ دوش ائله‌میسن. لالاش، نه اولوب؟ سنه دئمه‌دیم من دئدیکلریمی ائله، اسی؟ اولمادی، اولمادی. من حیطی وئرنمه‌دیم، قضیه اولمادی. من باقرزاده‌یه حیط وئرنمه‌دیم، اولمادی، ائولندیرنمه‌دیم. ائولندیرنمه‌دین. اولمادی، یوخ. نه حیطی وئره بیلدیم، نه اونو ائولندیره بیلدیم. عوضینده سنین ده او دونیادا پیونده‌وه بیر شئی اضافه ائلتدیلر. نمنه اضافه ائلتدیلر؟ خویما آغاجی. معمولوسون یوخ ها، او تیلیشه‌لیلرده. لالاش. جاناش. او دونیادا بوتون خدمات هامیسی آغاجلاندی. سن نمنه سؤیسن؟ مثلا، آدامین آغزینا بیر بیبر وورالار، ایستوت وورالار، یانا. خیر، آغاج بو دونیادا، او دونیا آغاجدیر. بیر ده باخ گؤروم منه، لالاش. بلی. سن او دونیادا جنگلبانیدا اولورسان، گئدیرسن منیم یوخوما فقط آغاج دوغراییب گتیریرسن، آغاج کسیرسن. هله او دا منیم یاخچیلیغیم. هله مسئول پیونده اؤزو گلدی، من قویمادیم. نه، نییه، نه اولموشدو به؟ گلیردی پی‌بابا. نمنه؟ بلی، پی‌بابا گلیردی. بلی. هله سنه من بیر دنه خدمت ائله‌میشم. سنه دئییرسن بلکه خویما آغاجی وئردیرم. خویما آغاجی سویونان بوینونا قویدوم. به نمنه ایدی؟ سنه کاکتوس آغاجی نظرده آلمیشدیلار. کاکتوس؟ بلی. لالاش. جانیم. باخ گؤروم، باقرزاده‌نین او طرفده وضعی نئجه‌دیر؟ اونون وضعی یاخچیدیر. پوللویون هر یئرده آدام اولای. حاج قادرین وضعی نئجه؟ حاجی سندن ده وضعی خیابدیر. اونون دا. آها. اونا دا بیلیرسن نمنه نظرده آلیبلار؟ نمنه؟ یوز آغاجی. روز آغاجی؟ تیکانلی، بلی. لالاش، به من نئینه‌مه‌لی‌یم؟ من دئدیکلریمه توجه ائله. نئینییم؟ توبه ائله. توبه ائله‌ییم. چشم. من ائولندیم. بئله قنبر ائولندی. قنبری ائولندیریم. باقرزاده‌نی یازی سال، بو ائوی سات گئتسین. بو ائوی سات دئییرسن، ساتیم باقرزاده‌یه. یاخشی. بیر ده. بیر ده نمنه؟ نمنه؟ نمنه ایتیریبسن؟ هئچ زاد ایش ائله‌میر. نه اولوب، بالالاش؟ بیر ده آدام اول. آدام اول. قنبری تئز ائولندی، یاخشی. آغاجدان قوتول. یاخشی، چشم. ایشین یوخ. یوخ. گئت. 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 ای وای، قوجالیق. هایداسان؟ فعلاً کی بوردایام. بویدا. ای وای. ایشین یوخ. یوخ. گئت دا، بیر آز دا دورسان بوردا، توت آغاجی گتیره‌جکسن منه. من بیلمیرم، سن او دونیادا نجارلیق ائله‌ییرسن، کلاً آغاجینان ایشلیسن. گئت دا. دئییرسن ده بو یازدان گلمیشم. یوخ، گئت. گلدین اوره‌ییمی اوزدون. فقط آغاج داشی منیم یوخوما. دا بو یازدان. یئری بابا. اسی‌جو. جانا. سن قول وئر منه، من دئدیکلریمه عمل ائله. خوش. من ده سنه قول وئریرم، صاباح قشنگ گلم یوخووا. ائوده یاتا. ائلیه بیلسن، بیشانه‌دن بال یئ. گئده، من بیشانه بال یئسم، اؤلورم. ایشین یوخ. یوخ. من گئت. گئت. من ائله بیل بویدا بیرین یوخوسونا گئده‌جم، یاخچی آدامدیر. خوش. او طرفدن موز گتیرمیشم بیله‌سینه. او موزون وئییم، یئسین کی، ایشین یوخ. یوخ، گئت. دا دئییرسن، بو یازدان گلمیشم، آغاما بیر ماش وئریم. هه؟ عیبی یوخدور. عیبی یوخدور. یوخ. اسی. جانا. اسی جان. جانا. رحمتلیک اؤلندن نوشابه‌جان اولوب. خداحافظ. خداحافظ. بای. بای. عزیزم، فایدا منتظیم باش. انشاءالله. دئدیکلریمی ائله ها. پروردگارا، قول-قیچیمین سانجیسی، الله. پروردگارا، آرتروزدی، روماتیزمدی. نئجه بیر نشتاب دوروب آزمایشه گئدنمیرم، الله. الله، الله، بو سانجی منی اؤلدور. ای وای، الله جوابووو وئرسین. الله سسووو کسسین. هه، سیندیربوغاز کسدین. هه، آدام شاختادا بانناسا ائله اؤزو سوپاپ قورخودار. ای وای الله. پروردگارا، قول-قیچیمین سانجیسی، الله. ای وای. انشاءالله کی یاتیبدیر. بویورون، زاد چیخدی. جسارتاً من کی بویورانمیرام، سیز بویورون. سلام آقا. علیکم السلام و رحمت‌الله. بویورون. بلی، بلی، بلی. چوخدان ایدی، ایستیردیم محضریزه یئتیشیب و مصدع اوقاتیز اولام کی، در خصوص او مطلبی کی، بیرلیکده... ای وای، بلی، بلی، بلی. آقا قادر، من او جریانا گؤره سیزدن چوخ... بابا، شرمنده‌یم. شرمنده نمنه‌دیر؟ شرمنده دوشمانینیز اولسون. وظیفه ایدی، بنده انجام وظیفه ائله‌میشم. دئییرم، فقط ان‌شاءالله گونه گون اولسون کی، من جبران ائلیه بیلم. احسنتم، احسنتم. دقیقاً بنده‌نین عرضی همان او جبراندادیر. ایستیردیم گؤرم کی، نه جور جبران بویوراجاقسیز. بلی؟ نه بابتدن؟ بنده‌نین عرایضی سوء تفاهم اولماسین البته. او گون ده من ده بیر بالاجا عرض ائله‌دیم دا، گئده‌جاق محضره و اوندا کی عقد شرعی جاری اولدو، باهملیکده مراوده و اوندان سونرا دا کی راحت و... ای وای، خوشحال اولدوز ها؟ او جور گولمه‌یین، ایچیم گئچیر. بیلیردیم خوشحال اولاجاقسیز. الله معین ائله‌سین. آقا قادر. بلی. ائله بیل بورادا بیر دنه مسئله سیزین یادیزدان چیخیبدی. نه مسئله‌سی؟ سیز دئییرسیز، بس شئی، سیز بیر دنه سند قویوب منی آزاد ائله‌ییبسیز. هر نمنه دئسز، من قبول ائلیه‌جم ده، هه. نه سند؟ بورادا سوء مقصد آرادا یوخدور کی، شرایط جور گله، او دا آرادا یوخدور. بیر دقیقه اجازه بویورون. ائله بیل سیز، من او کی، سوء مقصد سونرا ایجاد اولا بیلر. شرایط. نییه شرایط؟ چوخ دا بیزیم دوزدور. شرایطیمیز اصلاً... بلی. جور... نییه جور دئییل؟ گلمز. یوخسا دا الیزی بیزی... اصلاً جور دئمز، آقا قادر. آرام صحبت بویورون. آقا قادر، همسایه‌چیلیکده پیس ایشدیر. بابا، یوخ. یا نمنه، بو سؤزلر نمنه‌دیر منه دئییرسینیز؟ نمنه سؤز دئییرسن سن؟ یا نمنه، بو آقا قادر، هئی گلیرسیز منی اورادان چکیرسیز ائشییه. خوب. ایشیمدن معطل ائلییرسیز. خوب. هئی ده بیلمیرم نمنه، آغزیزا گلن دانیشیرسیز. نمنه دئدیم سیزه، خانیم؟ آی بابا، ال چکین. من مگر غیر شرعی بیر زاد عرض ائله‌دیم محضریزه؟ منیم عرضیم کاملاً ده متین ایدی. بابا، یئری گؤروم تهمت ائله بیل. اه! اصلاً بورانی واقعاً فسادا چکمیسینیز. اه! حاجی؟ بلی. آی، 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 آی. آی، آی، آیدان گئچدی او طرف، آقا. حاجی، من سندن واجب ایشیم وار، بیر دقیقه شاگرد. منیم ده واجب ایشیم وار. من عرض ائدیرم کی، بونلار بو محله‌نین شأنینده دئییللر ده، برادر. گلین اؤتورون ائشییه ده بونلاری. نه قدر دئیه‌جم آخی؟ حاج قادر. بلی. من بیر دنه بو ولی ماجی‌نین موردینده او دونیادا سؤالیم وار. نمنه؟ بو ولی ماجی‌نین موردینده اطلاعاتیز وار؟ ولی ماجی، وای، وای، حاج آقا، وای. سیزه ده روزا آغاجی نظرده آلیبلار ها؟ آقاجان. یوخودا من اؤز ایشیم. آقاجان. بلی. ننه‌م گلمیشدی یوخوما. الله ننه‌نی او کسسین ان‌شاءالله کی، یا آغاج داشیر، یا یوخو گزیر. دئدی، دده‌وه سلام یئتیر. خوب. ده، حتماً دئنه کی، هفته درختکاری مبارک. هفته درخت... هه. حیاطی سات گئتسین. کیمه؟ باقرزاده‌یه. به، به، باقرزاده‌یه. سات گئتسین بورانی. من یازیغام. آی باقرزاده. آی باقرزاده. آی باقرزاده. بلی، آقا. آی باقرزاده. آی باقرزاده. بلی، یئنه نه برنامه‌ز وار؟ بویور گؤرم، علیکم السلام. سلام علیکم. هه، بو ائله خوشحالوانه یاتیر. سیزین الیزدن آماده‌باشام دا. آی باقرزاده، بلی، حیاطی وئریرم سنه. من قوتولام. واقعاً؟ واقعاً. دبه‌له‌مه‌یه‌جکسن؟ خیر. الله خیر وئرسین. فقط بیر شرطی وار، قارداشیوین قیزینی وئره‌سن منه. به، به، لاپ گؤزل. عیبی یوخدور، آقا قنبر. معامله اولسون چک، او دا یئرینده. او نمنه‌دیر؟ بو دا قولنامه‌دیر. قولنامه. هر زاد آماده‌یمیش. بیلیردیم ده، راضی اولاجاقلار ساتالار. اوغول، مندن سنه وصیت، هئچ واخت بیر دنه کاغیذی اوخومامیش امضالاما. وئر شاهید امضالاسین. عؤمرونده. سن ده شاهید امضالا. آقاجان دئییر اوخومامیش امضالاماز، گل. آی، ساغ اول. الله خیر وئرسین، مبارکدیر، الله خیر وئرسین، تشکر ائدیرم. ان‌شاءالله. الله خیر وئرسین، بلی. باباجان، نمنه؟ ائوده اضافه تومان وار. ای، آقام، به هله قوی معامله گؤرسون، یئنه عیبی یوخدور. یاخشی، باباجان، قوی گئدیم ائودن گؤتوروم، گلیم ده. هه، باباجان. نه تئز فامیل اولدون. هه، ایندی سیزه گؤستررم. بلی. سلام، آقا اسماعیل. سلام. احوالینیز یاخشیدیر؟ خیر. شکر اولسون. الله سنین ده احوالین قاتسین. سلامت اولاسینیز. امر ائله. مرحمتیز آرتیق. عرض اولسون، حیاط ساتمیسان، تحویل وئر. گرک مأمور گتیرم. نه حیاط ساتمیسان؟ سن منه پول وئریبسن، من حیاط تحویل وئرم؟ ای، او نه سؤزدور؟ گؤر، پول هاردا وئریبسن باشینا منه؟ داش سالمیسان. من نئینیم؟ آقا، هاردان خرجله‌دین پولو؟ آز دانیش، منه پول وئرمه‌ییبدی. من اونا برنامه‌ریزی ائله‌میشدیم پولون اوستونده. سارساقلاما، آز دانیش. اولان نئجه پول وئرمه‌ییب، او نه سؤز؟ سنه باخما، پول وئرمیشم. منی مجبور ائتسین سند گؤرسدم ها. آ، بورادا امضالادینیز، نمنه یازیب گؤر. یازیب تمامی مبالغ مورد معامله در حضور شاهدان تسویه گردید، خب، و کلیهٔ خیارات. بو خیار بیزدن ال چکمه‌یه‌جک ها. خوب. از جمله خیار غبن به هر میزان از طرفین ساقط شد. خیار دا ساتدین، آز دانیش، من هئچ زاددان خبریم یوخ، آقا، اولار اصطلاحات حقوقدا ائله قید اولار دا. کیم قید ائله‌ییبدی؟ قولنامه‌ده قید اولار. هر کیم قید ائله‌ییب، من جریاندا دئییرم. بابا، نه قید؟ آ، پول آلمیسان، امضالامیسان، حیاطی وئر ده. آجان، آلمیسان پولو. یوخ، اؤزومو. سنی تانیرام دا. یوخ، آل. اؤزومو. آجان، باخ، بیر سؤزووه صاحاب دا اولماسان، گرک امضامیزا صاحاب دوراق. آی، امضامیزا ساغ اول، صاحیبم. آقا قنبر، قلب دوشونن آدامسان سن. آقا، ائو سنیندیر، گئت بلی. قیزی تحویل گتیر، تحویل وئر، بسته‌بندی ائله گتیر، ها، بو جور یوخ. ائوی تحویل آل. قیزی ایستیسن؟ بلی. بورادا او جور بیر شئی یازیر. اورادا یازماز کی، سؤز ها. دانیشمیشیق. آ، سؤزومه صاحابام، کیشی سؤزونه صاحاب اولار. آی، ساغ اول. سن ده هر زادین رسم رسومو واردیر. هه. دده‌وی گؤتور، گتیر، خواستگار ترانه سنین. ترانه؟ ها، اؤزو ده راضی اولسا، گؤیلو اولسا سنین. من سن کؤهنه مواد قیزیوی نئینیرم؟ اده بیز نیسان آلساق، آبی نیسان، عیان نیسانلی دا، نئینیریک نیسانی؟ مثلاً اؤزده بیر صاحابیسیز. دده‌وی گؤتور، خواستگار، اونا خواستگار لازیمدیر. منه، منه. بابا، من سنین قارداشی قیزیوی دئییرم. تمنانی. بلی. ائله بیل توهم وورموسان. نئجه؟ اونون نامزدی وار. بلی. بلی. غلط ائلر، نامزد اولار، اونا نامزدی. سن آیفونو وور، قراریمیز سوروش. نودور؟ تمنا! آیفوندان باخ. تمنا! بله. ها، چته؟ چه خبرته؟ زود وسایلتو وردار بریم. کجا؟ خونه بخت. جناب قنبرخان، باید خدمتتون عرض کنم که بنده نامزد دارم. بلی. بلی، بلی. اؤزو ده خارجه‌لی‌دیر. ها، اشتباه ائله‌مه‌یین ها. ایندی تحریم‌دی، خارجی وسایل گلمیر دا. گؤردون، توهم وورور. آخه تو به من گفتی چشات وسایل داره. دیگه تموم شد. هوا دو نفره بود آخه. تموم شد دیگه، تموم. چشات به وسایلم اتصال کرده بود آخه. الان دیگه نه. آز، کور خوندی. خودت کور خوندی. قیچین قویسا وورورام قیچیسینا. اوه، شرف دهنتو بفهم. حاجی، شرف دهنتو. صداتو بیار پایین. وارا. بابا، حدیثم. گم شو. بای. آها. اعظم منه دئدی بای. قوی پایلاسین، او چوخ گؤزلدیر. گؤی زبان بنؤوشه‌یه اوخشور. شئی، گؤروم. ها، بابا. آلان یوخدور، بونلارا دا حیات وئرن یوخدور. نه منه؟ گئت الین هاروجادی قوی اورا. حیات وئرمسن، حیات وئرمیرم، یوخ. الان زهر وورورام، پلیس گلیر. آی، وورسون بابا، آی. اؤتور، اصلاً پلیس یوخ، پلیس یوخ. پلیسین واختینی آلما، ایچینه بیر متهم زاد قووالار. نئچه دقیقه واختیمیز وار بوشاندا؟ 5 دقیقه. 3 دقیقه‌یه چیخاریق. مشمال، یادیندا اولسون، آبا وسایل منزل وئره‌جکسن، یازمیشیق او جور. بلی. شخصی وسایل گؤتور چیخ ائشیگه. بیزیم شخصی وسایلدن سونرا نمنه‌میز وار؟ سن ده قورباغادان توسباغا، قناری وار. خوروزو دا گؤتور چیخ ائشیگه. بو خمیردنداندیر، بو مسواک. ساغ اول، اسماعیل. نه عجب سؤزووه صاحیب دوردون او طرفدن. اعظم، منی باغیشلا، من باعث ایدیم. اوغلو اولسون کی، یئنه قازانلیقدا حیات 76. چه رومانتیک. قارداش، خئییر اولا. گل گؤروم، نه اولدو؟ اعظم، من، اعظم، بو یاخچیلیغین هئچ واخت یادیمدان چیخماز ها. داداش، اجازه وئر، بیز گؤرورسن، بیز خداحافظلشیریک، سن نه دئییرسن ها؟ اعظم، گؤزل ایشلره. بیز محله‌نی تمیزله‌دیک. ایشلرم بیر داها حیات آلمیشام. من هفته‌لیک وئرمه‌یه‌جم، گئت فلان هفته‌لیک وئر. فلان هر شئی اؤیرشدی بو فیشقادان سونرا. فیشقا! ها، فاستدی، فاستدی. شئی، فیشقا. گلدی. قودوقلانما کی، گل آشاغی باخ. بیا پایین. ائله نئجه لامپ آچمادیق؟ هئوی اولسون، فیکریم قالدیردی. تمنا، اورادا کی منه دئدین نامزدیم وار، اؤزو ده خارجه‌لی‌دیر، سن اؤل، مندن بیر دنه دامار دوردو. غیرت داماری. دوز ووردو ایکی کوره‌ییمین آراسینا، زوللاندی، اؤزوم اؤلوم. هه، پاسسان. اونجا که گفتی نامزد دارم خارجکیه، دامارام برجسته شد. جان. یه جوری زولید وسط دو تا کوره‌کنم. آخی. زولید ها. بونلار نییه بئله ائله‌ییرلر؟ بیز مجسمه‌ییک، شهرداری 2018-ه گؤره نصب ائله‌ییب. هه، قوتولاندان سونرا نصب ائله‌دی، اؤزو ده سخنگو. پی، بونلار لاپ بئله سفئه دئییرلر ها. سفئه سنسن، باشیوا تایر قویوبسان. آره، دامارم برجسته شد. کو، کو؟ زولی وسط دو تا کورکنم. آخه. کورکلی امین آقا. الهی فدات شم. چرا گفتی من بیام اینجا؟ ها، ببین قنبر، من یه نقشه کشیدم. این خانومه هم تو اجرای نقشه خیلی می‌تونه بهمون کمک کنه. قنبر، من به کمک تو احتیاج دارم. زیریلداما، سؤزو دئ باخ. زیریلداما. به کمک من احتیاج؟ آره، به کمک تو احتیاج. من کارم کمک کردنه. عوضش تو هم باید به من کمک کنی. باشه، چه کمکی؟ خیلی سخته می‌دونم، ولی باید بگو، بگو. باید کمک کنی. بعد مامانش هم از مهاراجاهای هندوستانه. واقعاً؟ یعنی دلار دارن؟ آره، وضعشون خیلی خوبه. چه عالی. پس باهاشون صحبت کن، بیان اینجا سرمایه‌گذاری کنن، با هم مشارکت کنیم. باشه. فقط عمو جان، ها؟ اونا اومدن، خب. سری اول هر چی گفتن می‌گین چشم، اوکی؟ هر چی گفتن. هر چی گفتن؟ آره، ما باید خودمون رو خیلی لاکچری و لارج و پولدار نشون بدیم، نباید کم بیاریم. تمنا جان، انگار عموتو نشناختی ها. نه، خوب می‌شناسمشون. خودم حلش می‌کنم. ببینم می‌شه باشون صحبت کنی؟ فامیلی اگه داشته باشن، پسرخاله‌ای، برادری، نامزد ترانه رم بدیم ببرن. حل می‌کنم من. واقعاً؟ من حل می‌کنم. آره، بریم تو، من یه سری چیزا رو باید داخل یواشکی بهتون بگم. باشه، بفرمایید، باشه، بریم، بریم. بفرمایید، بفرمایید. بیا بینم دخترم، اینا چرا دیر کردن؟ مهمونات نیومدن؟ نکن این کارا، زشته. وای. دخترم، تمنا، ترانه نکن، زشته. وای. من خیلی استرس دارم، دلم داره شور می‌زنه. شور چی رو می‌زنه؟ نمی‌دونم. خودم اینجام، نگران نباش. ترانه، من خوشگل شدم، ببین. باخیم یا. قیزیم، جیجیک ائله‌مه دا. اینا کجا موندن پس؟ اومدن! اومدن! اینا؟ چه باشکوهه! خیلی عالی بود دخترم، تبریک می‌گم. سلام. سلام کردن کرداهی. خیلی خوش اومدی. تشکر کردن کردن کرداهی. تبریک می‌گم. تشکر کردن کرداهی. سلام. سلام کردن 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 کرداهی. سلام. گئدیم قهوه‌یه کرداهی، گلیب گؤروشریک قهوه‌ده کردن کرداهی. تشکر کرداهی. ممتاز، ممتاز. چه جالبه، ببین چه رسم قشنگی. ممتاز، ممتاز. سلام کردن کرداهی. سلام عزیز من، خیلی خوش اومدی. متشکر کردن کرداهی. به به، چه عالی بود. واقعاً چه جالب بود، لذت بردیم. و اما خواستن کردن کردن کرداهی. بله. دعوت کردن کردن کرداهی. ها؟ دداهی. باباش. ها. باباش، ها. جلاهی. بله، مشتاقی. براهی. آها. و اما دعوت کردن کردن کرداهی. آها. بو سیزاهی، بو دا دداهی. ماشاءالله. ماشاءالله. بو چاپیاهی. خیلی عالی بود. خدایی. واقعاً که. خوش آمدید. سلام عليكم جميعاً ورحمة الله. سلام عليكم، أهلاً وسهلاً. شكراً. يا بني، اجلس. يا بني، اجلس. خیلی خوش اومدین، اجلس. بله. و اما خواستن کردن کرداهی. بله. دعوت کردن کردن کرداهی. خب. نناهی جلاهی. آه، ماشاءالله، مامان. بله. مناهی. بله. دداهی. بله. عرباهی. عرب دئییرم، آی، های، ها. اصیل. اما نناهی، ها؟ هنداهی. چرا؟ من اؤزوم ده یاری عرباهی، ها؟ یاری هنداهی. بو سیزاهی، کردن کرداهی. بو دا ننه. سلام کرداهی. خیلی خوش اومداهی. واقعاً چه جالب. سلام، خوش اومدید. یا بنی، یا مرأتی، بله، بله، خوش اومدید. اجلس. اجلس. بله، اصلاً فکرشم نمی‌کردم برای خواستگاری تمنا جان با مراسم باشکوه تشریف بیارید. خوشحالم. اجازه بدید من معرفی کنم. حتماً. ایشون آقای باقرزاده، عموی بنده. بله، خواهش می‌کنم. متشکرم، شکراً، شکراً. متشکرم. سلام کردن کرداهی. متشکرم، عزیز من، خیلی ممنون. خواهش می‌کنم. بفرمایید. پسرم، بفرما عزیز من. خیلی ممنون. آروم باش، آروم باش، کشتی نه، من کشتی بلد نیستم. آروم باش. عزیز من، خواهش می‌کنم. یا بشین. یا بنی، اجلس. بله. آه، یا بنی. آه، خیلی ممنون. آقا باقرزاده کداهی. بله، متشکرم. بو بیزده رسم آهی، احترام قویماق آهی. متشکرم. سن دئدین به بیز پرسوق آهی؟ خواهش می‌کنم. پرسوق کردن کرداهی، نه آهی؟ احترام کردن کرداهی. متشکرم، من بلد نبودم، ببخشید. بله. ایشون ترانه جان، دخترعموی شیرین‌عقل بنده، به افتخارش. یتعقل الشکر. شوخی می‌کنم. و اما عمو جان. جانم. نهنگ خان نامزد بنده. چه عالی، واقعاً باعث افتخار منه. گردن، خواهش می‌کنم. گردن، گردن. کشتی نه، ها؟ کشتی. عزیز من، ببین عزیز من، کشتی نداره. نهنگ خان، نهنگ. دعا ورسید. یا بشین، نهنگ. کمر درد دارم. یا بنی، اجلس. یا بنی، بله. کمر درد دارم، معذرت. صفحه بیری، صفحه آهی. بیز سنه احترام کردن کرداهی. ممنون آهی. تمنا. احترام آهی. متشکرم، مرسی. هوی، بئلیمی عمل آهی، یوخسا سنی آلاهی، باش آهی، چیرپاهی یئره، بورنوندان گلاهی. خواهش می‌کنم. عمل کرد. یا بنی اجلس. یا بنی. خواهش می‌کنم. گده، سنه من اؤیوندن دئییرم کی، دؤرد کلمه عربی اؤرگش. بو یا بنی ایله اجلسدن سونرا حساب بیلمیرسن. ای فرزندم، بنشین. بونو هوش ائله‌سن، اؤزو چوخدور دا. گده کلاس قوی، دئمیشم، بیز به پوللو آدامیق، چاه نفتیمیز وار. گده نه چاه نفتی؟ بیر دنه قویوموز وار، او دا سیراجون سن دولدوروبسان. 700 مین وئردیم من، او چکدیردیم، خیرخیراسیناجان دولدوردون سن اونو. هئچ سنین ده قویونو دولدورماقدا هئچ نقشین یوخدور دا، ها؟ گده من بیر ایلدیر خشکیتم. ائششک کلاس قوی. یا بنی اجلس. بله، یا بنی اجلس. بله. بله، خیلی خوش. بله. کاریشما کاپور، مادر نهنگ. بله، خیلی ممنون. خیلی خوشبخت شدم. بله، خوشبختیم. بله. دخترم کشتی بلد نیست. و اما رونمایی می‌شود از پدر نهنگ خان، ابو نهنگ ابن کنر. آه، جان. باز راه افتادن که. بازم که راه افتادن. آغیر گل. الله. یا بنی اجلس. بله. یا بنی اجلس. بله. خب، بفرمایین بریم داخل صحبت کنیم. لا، لا، العقد، العقد، العقد بعد. خواهش می‌کنم. بابا. جانم. آی بابا. جانم. دئییرم کی، بونلار کی، ائلچیلیغیمیزی باشلاییبلار ها، الله بیلیر تویدا نه ائله‌یه‌جکلر. هله هاراسین گؤراهی. بیز تویدا سیزین باشینیزین اوستوندن هواپیما ایله گول سپاهی. سپاهی. چه عالی. سونرا هلیکوپتر گلاهی. بیر دقیقه، بیر دقیقه، دور. سونرا من موتورلا هلیکوپترین ایچیندن یئره، قوناقلارین ایچینه آتیلاهی. آه، چه رسمایی دارن. یا بنی اجلس. دده، خیر اولا؟ منی بیر دنه سرویس بهداشتی‌نین قاباغیندا ساخلا، قارنیم برک وورور، دوغرانیر ها، کسیر. پیس وورور. قویونو دا اؤزو ده من دولدورموشام دا، هه؟ دوش، قیز میندیریرم. من، من نئینیم؟ پیاده. یاخشی. من ده فیلمی گؤتوروم. کامئرا، تصویر، سونرا هلیکوپترین ایچیندن موتورلا گؤیدن قوناقلارین ایچینه آتیلاهی. ها، هندی فیلم آهی، اولاهی. آه، رسم قشنگ. کامئرا، کامئرا. تصویر. قیزی میندیراهی موتوراهی، قیزی قاچیرداهی. ترانه، قیزی قاچیردی. هارا قاچیردی؟ قار یاغیب، یئر زویولداهی. سونرا بیردن گؤراهی، موتورون بنزینی قوتولاهی. آخیش، خیالم راحت شد. گده به. قاچیردام. گده به. هه؟ ایشله‌ماهی. به نئیناهی، نئینه‌ماهی؟ بیردن گؤراهی، قاطار گئداهی. قاچاهی، قاطاری یئتیراهی. هندی فیلمی‌دیر، اولاهی. قاچاهی، قاطاری یئتیراهی، آتیلاهی قاطارین اوستوناهی. اوستونده گئداهی. یا بنی، تونل، تونل. بخار! ترانه، سن نییه ائلیسن؟ اتمام التونل. یا بنی، التونل الثانی. ائ، قیز، بولارین رسمی. اتمام التونل الثانی. یا بنی، التونل الثالث. ائ، ترانه. اتمام التونل الثالث. یا بنی، التونل الرابع. آللاه. آ، خصوصی، بلی. الخصوصی. ائله اونو چیخار، صدیقه ننه‌وه اوخشوسان. آدامی اوتاندیردین دا، دئییر، محله‌نی فسادا چکیبسن. الله رضاسی، دوز دئییر دا. آز دانیش، ننه‌ن اولاجاق بو سنین. پی. رحمتلیک دونباگؤز ممدین اوغلودور. اوغلو یوخ، ائ، قیزی. ائله او دا بونا تای دونباگؤز، بو دا اونا چکیبدی. بونو گؤردون، باقرزاده ده بیر جور آدامدیر او دا. من ولی متفاوتم، گؤردون؟ دوز. بونون فعلاً هاواسی مسافرت. فرقلیدیر. هم هاوام کلاً فرقلیدیر. فعلاً مسافرتده‌یم، قوی گئدیم، اولارلا ایشیم وار. جلسه قوتولدو. قوتولدو. قوتولوب ائله. اتمام الجلسه. خسته نباشید، بفرمایید. گرک قبیر اوستادامین یادینا دوشور. یا بنی اجلس. بله، یا بنی اجلس. رسمای قشنگی داریم. خب. منیم نظر آهی. بله. گئداهی سر اصل مطلب آهی. سر اصل. اوه، چه عالی، بنده مشتاقم، بفرمایید. دادا، بله. گدا. بفرمایید. جلسة القلیل. جلسة الصغیر. سن نه جلسه، جلسه‌سن؟ جلسه‌دن اونو اورادا دئیه‌یدین ده. جلسه‌دن زلل گلمز. دئییرم، موضوع شیر نه‌دیر؟ بها دئیک. اجازه وئر، من حل ائدیم. باخ، بیر شیربهادان دانیشاجاقسان، دئیه‌جکسن بیزده رسمدیر، بیز آللیق. بیلدین؟ شیربهانی اولار یوخ، بیز آللیق. بیز اونلاردان آلاجاغیق. جلسه قوتولدو. قوتولدو. إتمام الجلسة. شما کجا؟ بله. عمو بیای. بله، بله. سیدی، نتیجه، بله، جلسه. خواهش می‌کنم، بفرمایید. بله. البقرة. بقرة. ماء السطل، الماء السطل. الوجه اللبني، الوجه اللبني. وجه اللبني. اللبني. ما الوجه اللبني. می‌شه کلامی بفرمایید؟ الوجه اللبني. بله. متوجه نشدم. ایستیسن باشا سالاسان بو گده‌نی؟ ایستیرم. الوجه اللبني، باشا سال بو اده‌نی. ببخشید، متوجه نشدم. من سیزه دئیه‌هی، سیز باشا دوشه‌هی. بله، حتماً. بیز آهی. بله. سیزدن آهی. بله. مماهی. یعنی چی؟ سود آهی، پول آهی، آلاهی. اوه، متوجه شدم. کی از شما شیربها خواست؟ قابلی نداره. نه، نه، بله. لا، لا، عموجان. لا، لا. پس چی؟ اجازه بدی من توضیح بدم. تو هندوستان رسمه که خانوادهٔ عروس به خانوادهٔ دوماد شیربها می‌دن، نه اینکه ما بدیم، اونا بدن، ما باید بدیم، فهمیدین؟ آه، بیز یعنی، سیزدن آلاق. آره. یعنی هم دختر بدم، هم شیربها بدم؟ آره، آره، رسمه. چه رسم گندی، بفرمان بیرون. اه، اه. من خودم همه رو می‌دوشم، ابو نهنگ. اومدی منو بدوشی. اولان، سنین آغزیندان بیر یومروق وورآهی. برو بینم بابا. باقرزاده، یئکه دانیشما، باقرزاده، یئکه دانیشما. عربسن، عرب. باقرزاده، یئکه دانیشما. عربسن. يتكلم تركي. عرب. يتكلم تركي. عرب. عربسن. باقرزاده! عربسن. یئکه دانیشما، من عرب دئییرم. عربسن. باقرزاده، يتكلم تركي، فول. نییه، نییه؟ اؤتور، اؤتور. اؤتور، اؤتور، اؤتور. رسمای گندی دارم. چکه دادی. باخ، چکه دادی. اینو دیگه نمی‌تونم چکه، چکه. تحملش کنم. چکه، شیربها دا. چکه ها. عموجان. اتمام جنگ. من بهتون گفتم که هر چی گفتم میگین چشم. به زور این نهنگو پیدا کردم. من جز شما کسی دیگه رو ندارم. اینا چاه نفت دارن، چاه نفت. خب، گریه نکن. یادم افتاد. هر چی گفتم، چشم، ولی دیگه خیلی زشته. الان هم بگین، بگین. تو یه چیزی بگو، بگو. چیکار کنم آخه؟ بابا، جانا. سن الله حیوانی، وئره‌جکسن قالار ائوده ها. باشه، باشه، راست میگه. به خاطر حرف ترانه جان. تسريع الجلسة، تسريع الجلسة. خب، الان درستش می‌کنم. تسريع، تسريع الجلسة. خب، عزیزای من، ببخشید، من دیر متوجه شدم. خب، شیربها به خاطر این دو تا عزیزم، هر چقدر بفرمایید تقدیم می‌کنم. مشکلی نداریم. ائله بیر سؤز دئیه‌جم، باخ ها، انگین اگیلسین. ائله رقم دئنه، بیزیم شأنیمیزده اولسون. بیزیم شأنیمیزده اولسا، گرک هئچ زاد دئمه‌یک دا، آز. ائله بیر سؤز دئیه‌جم، باخ، اوستدن توتورام، اشانی وئره‌جک. نئچه دئسک وئره‌جک، ها، خام اولماز. یوخاری توت. خام اولماز، چوخ یوخاری توتاجام. سیز بیزه 1 میلیون وئرسز گؤرک. بابا وئره‌جک. یه میلیون، بابا چی؟ جلسه. یه نقد می‌دم. نه. اده 1 تومن فقط بؤرکونه بو میراث توتوب. یا رقم بیلمیرسن سن، بؤرکونه میراث، 1 تومن فقط بوندان بو توتوب. ائله من 1 میلیوندان چوخ پول گؤرموشم. گئچ یو، گئچ یو. فقط قویو دولدورا بیله‌سن. گئچ یو، گئچ یو، گئچ یو، گئچ یو. يا سيدي. نعم، یه میلیون نقد. يا سيدي، لا. لا چی؟ يا سيدي. بله. بیری 100. آو. یودون دا، سن یودون دا، هه. 100 آتدیم اوستونه، بیره راضی ایدیم. گده، سن یودون. اده بیر 100 آتدیم اوستونه، بیره راضی ایدین دا. نه دئییرسیز؟ گده بیره راضی ایدین دا. بابا، نه؟ بیره راضی ایدین دا. آدا راضی ایدیم، من بیلیرم، یوخاری دئمیشیک دا. بابا، نمنه دئییرسیز؟ سیز دئمه‌یین، من گئچ، گئچ. سیز دانیشمایین. بیز سیزدن، نهی، نهی. بیز سیزدن 1 میلیون دلار آهی آلاهی. آره. اونو دا نقد آپارانماهاهی. بیزه خطر آهی. 1 میلیون دلار؟ دلار. اوندا جیبین دولار. جلسة الاول. بیا اینجا ببینم. آجا. ایکی نه قدر؟ وزیر. جانا. آجا، 1 میلیون دلار دئییر، نه قدر اولار؟ گیرسن، ایران پولو 750 مین تومن. عموجان، بیزدن، عموجان. آشاغیدا دلارین بیری نئچه اولور؟ دلار ایران پولو مانات حسابلانیر، 750 مین حسابلانیر. ایندی آتا، بیز سندن یوخاری دئمیشدیک آخی به. بابا، من سیزدن، من نییه؟ دلار بیز 750 مین دئمیشم، اوندان سیز به من چوخدور دا. دئییبسیز، من دلار دئمیشم. دلار نئچه اولور؟ 1500 نمنه‌یین دولار؟ 1 میلیون دلار دئییبسن، تقریباً ائله 742 مین تومن. هه، بابا، اولار. نه من بیلیرم. خوش، الله خیر وئرسین، ائله. الله خیر وئرسین. هئچ زاددان یاخشی. عموجان، اگه پول نقد ندارین، می‌تونین یه ملک به نامشون کنین. قبول می‌کنم. آره، مگه؟ قبول می‌کنم. مطمئنی؟ آره. بابا، بیر داها عرض ائده، نییه بئله ائدیرسن آخی؟ خب، بذار قیزیم برسم بهش. باشه، بابا، الان خودم حلش می‌کنم، نگران نباش. تسریع الجلسة. ببخشید. من 1 میلیون دلار نقد می‌تونم الان بهتون بدم، ولی از نظر حمل و نقلش امنیتی براتون مشکل ایجاد کنه، خطرناکه. می‌خوام به پیشنهاد تمنا جان براتون ملک بدم. ها، والله، شدم. شکر، والله. شکر. آقا، پس مبارکه، بزنید. مبارکه. نازنین آهی. نییه؟ من دئمه‌یینجه نازنین آهی. پس چی؟ بوغولماهی، گلم خودکار، خودکارداهی، خودکار. خب، منیم بله، بله. دالیمجان گلاهی. بله. اؤز ایشلریمله گؤرورلر. بورانی یازاهی، بله، بویورون. تمناهی، بورانی بله. یازاهی، دداهی، آداهی. اسماعیل پتی‌پز، قوی قانونوسو دوز اول. اسماعیل پتی‌پز، آره، قانونوسو دوز اول. اسماعیل خریدم، یاز راست اسماعیل می‌گی. پتی‌پز. کد آره، ملی اسماعیل 137، خریدم. 951 169. کد ملی یاز. بونگاه باشیوا داش سالیم. هندوستانلی باشیوا داش سالیم. بونگاه باشیوا داش سالیم کی، بیر دنه کمیسیون گتیریب، بیر دنه کمیسیون وئره‌جک، گله‌جکدی دا. الله اکبر، اؤزونو ساخلا، دده. نه، گریه نکن. قابلی نداره برات. یازاهی. بله. امضالاهی. اجازه بده بخونم. سن بیزه اعتماد یوخ آهی؟ بهشون برمی‌خوره. چرا، چرا، اعتماد دارم. تمنا جان خیلی برام عزیزه. خدمت شما هستم. گلاهی. خب، مبارکه. گلاهی، هلاهی. باز چی شد؟ هلاهی، قالاهی، گلاهی. باشه، باشه، من در خدمتم. بورانی یازاهی. بله. نناهی، آداهی. روح‌انگیز عبادی، روح‌انگیز عبادی. آره. کد رهگیری یاز. اسمش کد روح‌انگیزه، رهگیری آره. یاز. روح‌انگیزه. بونگاه باشیوا داش سالیم. دده، اؤزونو ساخلا. بونگاه باشیوا داش سالیم. اؤزونو ساخلایانمیسان، گل بوننان ساخلا. آره، روح‌انگیزه. اینجا رو می‌گیم. روح‌انگیز عبادی. بابا، یازمیشام، عبادی‌سینی دا یازمیشام. الله سنی منیم الیمدن آلسین. من عرب دئییرم. آقا، باراسینی چیخارتما. دا بیلدی دا. هاردان بیلیر آخی؟ دا قیشقیردیم، بیلدی دا. بیلمز، او گیجدیر. بله، اسمش روح‌انگیزه، درسته. بلاهی. ولی آقا نهنگ‌خان، انقدر شیر نخورده امروز. خورداهی، سن بیلماهی. همه شیر خوش خورده. آ، یازاهی. باش، خیلی برام ارزش داره. گلاهی، هلا، قالاهی، گلاهی. مبارک نباشه. نه، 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 بیاین. باشه. بورانی بله. یازاهی، ها؟ تمناهی، آداهی. اینجا که خونه‌ی خودمه، می‌شینم توش. عوضینده بیز ده سنه چاه وئراهی. توشاهی ایچینه، اوزاهی. اوز گؤزووه سوتاهی. آمما مواظب اول، لوله‌لندیرماهی. آه، چه رومانتیک. آره، رومانتیک، چوخ رومانتیک اولدو، سنه باشه، گؤرسن. برام خیلی ارزش داره. به خاطر چاه نفت نیستا. فقط به خاطر گل روی تو. الهی، الهی. خب، خب، پس مبارکه. لا، هلاهی، قالاهی. باز چی شد؟ من اؤزومه هئچ زاد ایسته‌ماهی. آه. من او قدر وار آهی، او چاه نفت گؤراهی، بو، ائله سنه اونو گؤراهی. متشکرم، اصلاً قابل نه، مال خودتون هستن. آمما بیر نفر سناهی، به عنوان شاهداهی، امضالاهی. شاهد قوی توجیه اولسون، اسماعیل پتی‌پز، روح‌انگیز عبادی. محو اولاجاق، بونگاه باشیوا داش سالیم. حل اولور، بیر دقیقه اؤزونو ساخلا، دده. عربسن فعلاً. من عرب دئییرم. گئت، گئت. بابا، دئییم. خب، آقا، همه‌شو نوشتیم دیگه. قوی شاهد امضا. من اوخومامیش امضالامایام ها. اوخوسان، بیر شئی ائله‌مه‌یه‌جکسن کی، اوخو. ساغ اول، ساغ اول. قوتولدو. خب، پس تمام. مبارکه، مبارکه، بزن. مبارکه. مبارکه، آفرین. مبارکه. آی باقرزاده، آی باقرزاده، مبارکه. بله. ها، چوخ مبارک. بیزیم باشیمیزا بئت قویدون. روح‌انگیز. خارابانی منیم الیمدن چیخاردیسان. اسماعیل پتی‌پز، قنبر. ها. منه، باشیما بؤرک قویوسون. کلاهبرداری. سن بیزیم باشیمیزا اول بؤرک قویوبسان. اولا من دونیانی اؤزوم شرله‌یه‌رم، یئیه‌رم، منه سن وجه‌اللبنی گلسن. منه بؤرک قوی. تمنا. بلی. عموت این کارو کرد. دیگه، دیگه. قیزیم، گئت توفنگیمی خشابلارینی دولدور، گتیر بورا. آی، بونلارین اوچون بونلاری وئریرم. آی، باقرزاده. بلی. بورادا یازیب تمام وسایل اوستونده، قیزلار اوستونده، ها؟ دا دئنه هله بیر ییخیلدی دا. توی توتاجاق، سکته ائله‌ییرسن. ایندی بیر دنه توی توتاجاغام. تویومو دا گؤر، لاپ سکته. سکته ائله‌دی، باخ. بدنی لمس اول، 50 درصدی لمس اولاجاق ایندی. یوخ، یوخ، یوخ. سانجی وار. یوخ، یوخ. عروسی بگیری. گلین! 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 تویدور بو گون، اَیلنسین قوناقلار. هامی بو گون آرزو دئسین، دیله گلسین آرزولار. تویدور، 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 بو توی گونو مبارک. بو گون دیللرده دولاشسین، بو توی گونو مبارک.